Program akhina shakti de lude muchugi chini yo program boto ching harok hanang de kyo walucho. Public rally organized by Yimkhiung Akherü Arihako, YAA, Nimung, 2nd February 2024. Leader, Mr. T.S. Wongtong, Assembly Secretary, YAA. Manye, invocation, K. Tomagam, Associate Pastor. Sri Chungjuba, Finance Secretary, Chessore Area GBs Federation. E. Borikam Quenker, Secretary, YAA. Ju haju pamba dunglim, isa yo kinyo program lu di abe hanang dalaba. Program manye baching arjo, invocation, K. Tomagam. Shoki Nimung haching arjo de shi. Shoki Nimung haching arjo de shi.